Halo. Iyo, halo. Eh, Klose. Bau, Hama? Ra ngoa ba dou mada, ita ma weha janga mada. Nahu ma sepen, Hama e, lao ndiha kai. Mai, mai, mai. Janga ndi di taji re, lain Honda re, ne'em sepe. Janga gogo ake ne'em taji ro? Ma bade ja tipe janga si nggahim re. Janga 10 kali re ngolun de, waca Arab janga re. Daripada ka'o, na tahop sambele di tahun baru kai si, Hama. De, wa'ura haden HP ke. Ngge'e pa di ngupa nahu Klose nggomi ana e. Hah. Eh, Hama. Ma lao kaiku ipi ke hura haram re? Nahu ka lao ngupa la Klose ma mpanga wea janga ku. Mpangan ka. Boha ku janga taji nahu. Ne'e si mpanga re, ngoa ku si. Loaku ra nahu ke ikhlas. Pai da ngupa re ba nahu sia re. Fiki ja ba nggomi. Hah. Na'e nawa ku nahu re. Oe, Hama. Eh, Hasa, ti edam la Klose? Do aka ku ni. Mai lao oto ja nahu ni. Ti wa'u ku e, do'o. Caru. Caru. Ma ngupa ra sancam nahu kai paru tutam re ni. Mai lao oto pu nahu. Mau panjang, mau pendek nggomi ke? Ma ne'e si panjang re, mai oto pu nahu ke, ricu. Lampa ricu, ricu, Hasa e. Mai mena, mai mena. Kaboro mena piti ya. Di lao tahun baru kai. Kaboro, be ma ngeri kaboro ede wati laon, be ma ricu kaboro mpa di ma lao, ma rugi mpa wati si laom, sakali samba'a mpa tahun baru, sakali samba'a mpa tahun baru. Om Klose. Oi, Om Klose. Bali to'i janga mada ra weha ta re. Ma eda ku hambu ba mada dou ma ore ke. Wa'u si mbani mada ke, satu setan, dua binatang, wati reke ba mada. Mbei to'i pu janga mada re. Jangam wa'ur mpoi, Hama e. Bau loa kai mpoi? Ngaha ba nami ni. Ita ke ma ndada romo ma ngupa ngango labo mada ku ita ke. Kalosa rai piti ku e. Taho ra cepe co'i ke janga ku ma moda. Kalo rai ra e nangi ra.